ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นเขียนมาเมื่อ 2468 กับ 100 ปี๋ตี้ผ่านมานะครับ หันก่อ ก็อย่างว่ามันเป๋นค่าวหงส์หิน เป๋นค่าวโบราณนะครับ เปิ้นเล่าในวัดในวา มา 300 400 ปี๋แล้วนะครับ กว่าจะมาเป๋นค่าวจาวบ้านได้ก็ประมาณ 250 ปี๋ลงมานะครับ เจ้าหลวงลำปางเปิ้นหื้อพญาโลมาวิสัยและพญาพรหมชำระออกมานะครับ หันก่อ คือเป๋นค่าวฉบับนึ่งของเป๋นของลำปางอะ ค่าวหงส์หินก็หันก่อ ของเจียงใหม่เนี่ยเปิ้นก็อันมีเจ้าสุริยวงศ์เปิ้นชำระออกมานะครับ ก็เป๋นแหมนึ่งฉบับนะครับ สองฉบับนะ มัน ตี้ผมอ่านกู้วันกู้วันนี่มันเป๋นฉบับแถมฉบับนึ่งนะครับ มาจากวัดจากวาตี้ไหนก็บ่ฮู้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็เขียนออกมานะ เมื่อปี๋ 2468 ก็หันก่อ ก็เขียนไปเขียนมาก็ มันอย่างว่ามันค่าวมันปุดพ่องหายพ่องหยังพ่องนะครับ วันนี้ก็ถ้าจะหมด ของค่าวอัน 2468 แล้วนะครับ ก่อนจะต้องเอาของลำปางมาต่อนะครับ หันก่อ วันนี้มันต่อของ ก็เอาสองอัน สองผูกมาต่อกั๋นนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้เฮามาก่อยเลยนะครับ หันก่อ ครับ ความเดิมมันก็เป๋นอี้นะครับ หันก่อ ก็กุมารน้อยเปิ้นก็อัน เอาแม่เฒ่านะ พระสันนานีนะ เคาะขี่หงส์ผามานะครับ หันก่อ ยักษ์โตยมาก็ฟันพับผายไป โอ้โห เกลี้ยงตกต๋ายไปหมดแล้วนะครับ หันก่อ หันก่อ แล้วก็บินมา แล้วก็เหาะบินมาแล้วนะครับ เหาะมาเรื่อยๆ นะ หันก่อ เหาะซานมา บ่ยั้ง มันบ่มีภัยแล้วนะ ก็เหาะซานมาบ่ยั้งนะครับ วันนี้เฮามาต่อนะครับ วันนี้เฮามาต่อนะครับ นะ ก็จะหมดอันบทนี้ละ ปอฮอดหิวแฮงนะครับ ปอฮอดหิวแฮง บ่ได้รอลัง บ่ได้รอลัง เหน็ดเหนื่อยเสี้ยงก๋ายา ไปฮอดต้นไม้ ไปฮอดต้นไม้ ฮ่ม ฮ่ม ร่ม ฮ่ม ฮ่มอย่างนั้นก็โอเคนะครับ ฮ่ม ฮ่มเย็นสาขานะครับ ฮ่มเย็นสาขา นี่อย่าง ริม ฮิมแม่กงกา มันข้างแม่น้ำกงกา จักหงส์สูดเข้า จักหงส์ลงไป หันต้นไม้นะ ฮ่มไม้ ส่วนเจ้า ส่วนเจ้ากุมมาร กับหลานหน่อเน่า ยั้งพักจอด พูนจา ยั้งพักกิ๋นพูนจา กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ เอาละ ผลไม้ไทยบ่มีเนาะ ก็เอา คว้าอันผลไม้ต่างๆ นี่อยู่ต๋ามหั้นน่ะ เอาไป ตนอัตตะมา ตนอัตตะมา หิวโหย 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 หิวโหยฮอดแฮงนะ หิวฮอดแฮง หยุดยั้งพักอยู่ เซาแฮง สายตี้แปง ก้อยฟัง ก้อยฟังแถมบทหน้า บทนี้ วาดวงความ วาดวงคาม คาว วาดวงคาว วาดวงคาวก่อน วงคาว วงคาวเป๋นไง มันต้องวาดวงความนะครับ คาว ก่อน แลนายเหย จบของอันนี้ละ มันก็อันเปิ้นหมดละ มันบ่มีละ หันก่อ อันตั้งแต่หน้านี้ไปมันก็บ่มีละ ก็เลยต้องไปเอาอันของลำปางไปนะครับ บท 12 นะครับ หันก่อ เฮาไปดูต่อบท 12 ของลำปางนะครับ บท 12 ของลำปางนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นบท 12 ของลำปาง อัน ก็อย่างว่า อันนี้มันเป๋นอัน ของลำปางนี่เปิ้นก็เขียนแบบภาษาแบบเดียวกั๋นนี่นะ 200 กว่าปี๋เนาะ เปิ้นก็เอามี อันนี้คุณณัฐนนท์เปิ้นได้ของลำปางมา ฉบับของลำปางอะ ในปั๊บสานะครับ เปิ้นได้มาเมื่อประมาณ 25 ปี๋ตี้แล้ว 20 ปี๋อะ ประมาณเนี้ย เปิ้นก็คัดลอกนะครับ อันนี้เป๋น ฉบับคัดลอก คัดลอกออกมาจากอันปั๊บสาของอันฉบับลำปางนะครับ หันก่อ ฉบับลำปาง เอาละ เฮามาต่อกั๋นเลยนะครับ วันนี้เป๋นบท 12 นะครับ อ่าน อันนี้เป๋นลายมือของคุณณัฐนนท์นะครับ เปิ้นคัดลอกมานะครับ หันก่อ มันก็ยังว่า ก็ ก็พิจารณากั๋นไปนะครับ หกปุตต๋า หกปุตต๋า กอยหาหน่อไท้ เออ เห็นไหม หกปุตต๋า อันนี้ไปกล่าวเถิงอันหกกุมารน้อยละ เออ หกกุมารตี้เปิ้น รออยู่ห้า หก อัน กุมารน้อยเปิ้นเอาปลาอันแม่นายมาแล้วเหรอ เห็นไหม หกปุตต๋า กอยหาหน่อไท้ เออ กอยหากุมารน้อยน่ะ หิมตี้ใก้ เออ หิมตี้ใก้ ฝั่งน้ำสายสิน เสบียงข้าวน้ำ เสบียงข้าวน้ำ ปอบ่มีกิ๋น โอ้โห เฝ้ากั๋นนั้นเนาะ หลาย ได้หลายเมินพ่องอะ เออ เป๋นเดือน 2 เดือนมาแล้วก็ เห็นไหม ปอบ่มีกิ๋น ละ ตี๋น ละตี๋นนะก็ ละตี๋นตี้ว่า ละตี๋นตี้ว่าก็คือ มันเป๋นละตี๋นั่นละ ละตี๋นั่น เปิ้นก็ ละตี๋ ละตี๋ มันก็ เปิ้นจะเอาของกับกิ๋นเนี่ย ละตี๋นตี้ว่าวัน วัน อืม วันคืนอยู่หั้นนะครับ วันคืนอยู่หั้น หมากปูยา ก็อดอยากกั้น หาวลมดาย หาวลมดาย เป่า ว้าง เออ เป่าว้างนะครับ สัพพะพูนจา ตี้บรรทุกจ๊าง บ่เหลือ บ่เหลือ โอ้ อันของกิ๋นของอันเนี้ยก็จะใก้จะหมดละ บ่เหลือเศ ษเสี้ยงหมดไป เพราะมัน อันของกิ๋นก็จะหมดแล้วเนี่ยได้เนี่ย เออ เพาะ เห็นไหม อันนี้เพาะหลายมาดมื้อ จักซื้อหาไหน โห ก็อยู่ในป่า มันจะได้ไปเอาสาที่ไหน มีแต่ดงไพร เออ มีแต่ดงไพร คีรีขอบกว้าง เออ คีรีขอบกว้าง แล้วปรึกษากั๋น แล้วปรึกษากั๋น ว่ากั๋นสมอ้าง อ่านง่ายกว่าอันของ 2468 เลยนะ เปิ้นเขียนเมื่อ 20 ปี๋นี่มันได้นะครับ ได้แม่นายมา เตี้ยง แต๊นะครับ เตี้ยงแต๊ จักเป๋นหน้าใผ ตี้ไหน จักแป๊ องค์หน่อ เออ องค์หน่อ องค์หน่อเน่า ก๋ำมาน อันนี้ฉบับนี้เปิ้น อันของลำปางนี่เปิ้นเป๋นก๋ำมานนะ เปิ้นบ่มีไม้กั๋ว เปิ้นก็ฮ้อง ต้องอ่านว่าก๋ำมานนะครับ ก๋ำมาน คงสมนึก จักบอก ต๋ามก๋าน ของเก่านาน เฮาคิดก่อนอั้น เออ นึกอู้เถิงกี้เก่ากี้หลังอะ คงมุ่นคืนมา คงมุ่นคืนมา เตี้ยง เตี้ยงหยัง คงมุ่นคืนมา เตี้ยงแต๊ เป๋นมั่นนะครับ หันก่อ เมื่อไปฟักฟันย่ายักษ์ ปะโถ เรื่องราวมันยาวมาเนาะ หลายอะ พระปิตต๋า เหมือน จักฮู้คัก คักนะครับ มันบ่ใจ้ไปปะลั้นลิ้นนะ มาอ่านกะละโฮงเนี่ย อ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ คักนะครับ คัก ถิ อันนั้นตั๋วตะ ละโฮงเนี่ย อ่านเป๋นตั๋วทะ ถิ ถิแต่งให้ ถิแต่งให้ ถิงแต่ให้เฮามา เอาละ ป้อถ้าจะฮู้อย่างใดสักหน้อยก็ไว้แหละ หมายเอาพิรุธ หมายเอาพิรุธ ย้อนเปิ้นสังก๋า แล้วก็สังก๋า จิ่งวางอาทยาเป๋นกำแก่นมั่นนะ กำแก่น แล้วก็แก่นมั่น กำแก่นมั่น ว่าจักประหาร บัญจา บัญจา หรือปัญจาก็ได้นะครับ บัญจา ด่วนสั้น ด่วนจาด่วนสั้น บ่หมายภาคทัน ภาคทัน โต้ษไว้ จาติทำก๋าน จาติตำก๋าน ตำก๋าน ไม่ใช่ทำ ตำก๋าน ตังนายทาสใจ๊ กันบ่ได้กลับมา ไม่ได้แม่นายมา จะประหารชีวิตหมดเลยเหรอ จักเอา จักเอา จักเอาจีวิตหื้อเมี้ยนอาต๋า แต่ก่อนมาบ่มียะอี้ ยะอี้หรือยะ มันมียะอี้นะครับ กันกำมาน กันกำมาน เอามา เอามาก็เอาแม่มานะ แม่ยายนะ ฮอดนี่ ประก๋านใดดี เอาละ ปรึกษากั๋นละ ประก๋านใดดี เอา จุ่งจี้นะครับ จุ่งจี้ หรือจุ่งจี้ โอเคนะครับ หันก่อ ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ หันก่อ มันยังมีแถมยาวอยู่นะครับ หันก่อ เอาก็อย่างว่า เอาไปดูอันตี้แป๋ไว้แล้วก็แป๋เป๋นอัน ปริวรรตเป๋นอัน เป๋นภาษาล้านนา ในแบบ ตี้สามนะครับ แบบตี้สามก็คือต๋ามสำเนียงของไตยวน สำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ สำเนียง อันล้านนามันมีหลายสำเนียงนะครับ สี่ห้าสำเนียง ก็เอาสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ เอาละ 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 อันกำตี้มีจุดนี่ฮะ อ่านเป๋นเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะ โทเมือง ต้นเจ้า หันก่อ อ่านด้าน ด้าน อ่านไปแล้ว อ่านต๋ามภาษาไทยแล้ว ต้านจะได้สำเนียงของไตยวนเจียงใหม่ได้เลยนะครับ หันก่อ ปอฮอดหิวแฮง บ่ได้ลอล้าง เหน็ดเหนื่อย เสี้ยงก๋ายา ไปฮอดต้นไม้ ฮ่มเย็นสาขา ฮิมแม่กงกา จักหงส์สูดเข้า โห ไปเถิงอันแม่กงกาก็เลยจักหงส์สูดเข้า ส่วนเจ้ากุมมาร เนี่ยเปิ้นอัน เปิ้นกุมมารบ้าง กุมารบ้าง โอ้ ก็อันฉบับของ 2468 นะครับ ส่วนเจ้ากุมมารกับหลานนอเน่า ยังพักจอดพุนจา ต๋นอัตตมา ต๋นอัตตมา อัตตมานะ ต๋นอัตตมาหิวโหยฮอดแห้ง หยุดยั้งพักอยู่เซาแฮง สายตี้แปงก้อย ฟังแถมบทหน้า บทนี้วาดวง มันตะกี้วงข่าวเนาะ เฮาวงความ วาดวงความก่อนแลนายเฮยนะครับ เอาละ จบบทตี้ 11 ของ 2468 แล้วนะครับ อันวันนี้เฮามาต่ออัน อันบทตี้ 12 ของลำปางนะครับ อันนี้เป๋นของลำปางนะครับ หันก่อ หกบุตต๋า ก้อยหาหน่อไท้ หิมตี้ใก้ฝั่งน้ำสายสิน เสบียงข้าวน้ำปอบ่มีกิ๋น ละติ๋นตี้วา วันคืนอยู่หั้น หมากปูยา อดก็อดอยากกั๋น หาวลมดาย เป่าว่า สัปปะพุญจา ตี้บรรทุกจ้าง บ่เหลือเศษเสี้ยงหมดไป เพราะหลายมาดมื้อ จักซื้อหาไหน มีแต่ดงไพร คีรีขอบกว้าง แล้วปรึกษากั๋น ว่ากั๋นสมอ้าง ว่ากั๋นสมอ้างก็คือได้แม่นายมานะ ได้แม่เฒ่ามา ได้แม่นายมา เตี้ยงแต๊นะครับ จักเป๋นหน้าใผ จักเป๋นหน้าใผ ตี้ไหนจักแป๊ องค์หน่อเน่ากำมาร คงสมนึก จักบอกต๋ามก๋าน ของเก่านาน เฮาคิดก่อนอั้น สมัยไปอันเปิบเอาข้ายักษ์น่ะ โอเคแล้วกั๋นไหม คงมุ่นคืนมา มุ่นคือก็คงมุ่นก็คงหมุน หมุนมาหานะ มุ่นนะ มุ่นคืนมาเตี้ยงแต๊เป๋นมั่น เรื่องราวมันจะปิ๊กมาหาตั๋วเฮา เมื่อไปฟักฟันข้ายักษ์ นึกเถิงคือเรื่องเก่าแล้ว เอาแล้ว อันพระบิดต๋า พระบิดต๋า เหมือนจักฮู้คัก เนี่ย ตั๋วกะละโฮงเนี่ย อ่านเป๋นตั๋วคอเฉยๆ อ่านคักนะ ก็บ่ใจ้คลักนะครับ เหมือนจักฮู้คัก ตี้แต่งหื้อเฮามา หมายเอา พิรุธ ย้อนเปิ้นสังกา จิ่งวางอาชญา เป๋นกำแก่นมั่น บ่ใจ้แก่มั่นนะ แก่นนะ เป๋นกำแก่นมั่นนะครับ หันก่อ ว่า จักประหาร ปัญจาด่วนสั้น ปัญจากับบัญชานั่นนะครับ ปัญจาด่วนสั้น บ่หมายภาคทัณฑ์ โต้ษว่า บ่อู้เถิงภาคทัณฑ์แล้ว อยากประหารจีวิตอย่างเดียว โอ้โห ต๋ายละ จา ติต๋ามก๋าน ตังนายทาสใจ๊กั๋นบ่ได้กลับมา จักเอาจีวิตหื้อเมี้ยนอาต๋า แต่ก่อนมา บ่มีเยียะอี้ แต่ก่อนนี่ ลูกกูดี อันนั้นดีหมดละ โอ้ อันบ่าเดี่ยว โอ้ จะประหารจีวิตกั๋นเนี่ยได้นะ กั๋นกำมาร เนี่ย กำมารกับกำมารน้อยนั่นน่ะ เอามาฮอดนี่ หมายถึงอันกำมารได้แม่นายมานะ อันนี้ปรึกษากั๋นนะ หกกำมารนั่นน่ะ ประก๋านใดดี จงกึ๊ด เอาละ ปาหมู่หกคนมานั่งสุมกั๋นแล้วนะ ก็มานั่งสุมความกึ๊ดว่าอย่างเงี้ยได้ดีเว้ย เอาละ ถ้ามันกำมารน้อยมันเอาแม่นายปิ๊กมา เอาละ เรื่องราวมันจะเป๋นได้หมด แล้วก็มันไปต่อก่อนวันพูกนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ